ທ່ານຜູ້ຊົມ ກັບເຂົ້າມາສູ່ໄລຍະທີ 2 ໄລຍະສົນທະນາທຳ. ຫົວຂໍ້ສົນທະນາໃນມື້ນີ້ ການເຮັດບຸນ. ການເຮັດບຸນມີຄວາມສຳຄັນແນວໃດ? ມື້ນີ້ແມ່ຄຸນດີ ຈັນທະຈັກ ເພິ່ນມາຮ່ວມສົນທະນາກັບລາຍການຂອງເຮົາ. ຕອນນີ້ເພິ່ນຢູ່ກັບລາຍການຂອງເຮົາແລ້ວ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຈົ້າ. ຢາກໃຫ້ແມ່ເວົ້າເຖິງການເຮັດບຸນເນາະ, ມັນມີຄວາມໝາຍ ຄວາມສຳຄັນແນວໃດ? ຄືພວກເຮົາຄົນລາວຊາວພຸດສ່ວນຫຼາຍເນາະ ການເຮັດບຸນ. ໂດຍ. ກໍຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າບຸນນີ້ ບຸນນີ້ສຳລັບຄົນລາວເນາະ, ສຳລັບພວກເຮົາຊາວພຸດນີ້ນະ ຖືວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ສຳຄັນເນາະ, ສຳຄັນເດ້ ແລ້ວກໍອັນໃດພວກເຮົາກໍຄິດວ່າເປັນບຸນໝົດດຽວນີ້ນະ ຄິດວ່າເປັນບຸນໝົດ. ສົມມຸດວ່າບຸນທີ່ພວກເຮົາມີດຽວນີ້ນີ້ນະ ເກືອບວ່າຫຼາຍເນາະ, ບຸນປີໃໝ່ ໂດຍ ຊ່ວງນີ້ເປັນບຸນປີໃໝ່ກິນຈຽງເນາະ ໂດຍ ກະຖືວ່າປີໃໝ່ນີ້ມີຫຼາຍ ໂດຍ ຈັກໜ້ອຍກໍປີໃໝ່ສາກົນເດ້ ໂດຍ ປີໃໝ່ສາກົນ ປີໃໝ່ສາກົນເຮົາກໍສະຫຼອງ ເຮົາກໍເຮັດບຸນ ໂດຍ ປີໃໝ່ເຜົ່າມົ້ງ ປີໃໝ່ຈີນ ປີໃໝ່ຫວຽດ ໂດຍ ແລ້ວກະຕໍ່ໄປຈົນຮອດປີໃໝ່ລາວເດືອນ 4 ອີກເນາະ ແຕ່ຫຼັງຈາກນັ້ນ ນອກນັ້ນກໍຍັງມີບຸນຕ່າງໆ ແຕ່ລະເດືອນຫັ້ນນະ ເພິ່ນເຮົາອັນຮີດ 12 ຄອງ 14 ເນາະ ແຕ່ລະເດືອນນີ້ຈະມີບຸນ ຈະມີບຸນເນາະ ສະນັ້ນບຸນຫຼາຍ ບຸນຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າຈະເວົ້າວ່າເຮົາຈະເຮັດບຸນຈັ່ງໃດເພື່ອໃຫ້ໄດ້ບຸນຕາມຄຳສອນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ ທີ່ໃຫ້ພວກເຮົາອັນນາ ສ້າງບຸນ ສ້າງກຸສົນ ສະສົມບາລະມີເນາະ ອັນນີ້ຄືເປັນ ສິ່ງທີ່ພວກເຮົາພະຍາຍາມເຮັດໃນໄລຍະທີ່ພວກເຮົາໄດ້ເກີດມາເປັນມະນຸດເນາະ ຊຶ່ງບຸນນີ້ເປັນຊື່ຂອງຄວາມສຸກ ເປັນຊື່ຂອງຄວາມສຸກ ເປັນຊື່ຂອງຄວາມດີ ເພາະພວກເຮົາທຳຄວາມດີແລ້ວຈະມີຄວາມສຸກ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ຖ້າເຮົາເຮັດບໍ່ດີ ຖ້າເຮົາໄປຂີ້ລັກມັກສົກ ເຮົາມີຄວາມສຸກບໍ່? ບໍ່ມີ ເຮົາເດືອດຮ້ອນ. ສະນັ້ນແຫຼະ ບຸນນີ້ຖືວ່າເປັນຄວາມສຸກ. ຖ້າວ່າເຮົາທຳຄວາມດີແລ້ວ ກໍຈະມີສຸກເປັນຜົນ ມີສຸກເປັນກຳໄລ ເຫັນບໍ່? ໂດຍ ມີຄວາມສຸກເປັນວິບາກເນາະ. ເຮົາເວົ້າກ່ຽວກັບເລື່ອງກຳເນາະ ຈື່ໄດ້ເນາະ ຈື່ໄດ້ ສັດໂລກຍ່ອມເປັນໄປຕາມກຳ ນີ້ແຫຼະ ກຳນີ້ຄືພວກເຮົາສ້າງກຳດີ ຍ່ອມໄດ້ຮັບວິບາກເນາະ ຜົນຂອງກຳຫັ້ນດີເນາະ ຄືພວກເຮົາເຄີຍເວົ້າແຫຼະ ສັດທັງຫຼາຍເນາະ ເປັນທາຍາດຂອງກຳ ມີກຳເປັນເຜົ່າພັນ ມີກຳເປັນກຳເນີດ ມີກຳເປັນທີ່ເພິ່ງອາໄສນະ ສັດໃດທຳກຳໃດໄວ້ ຈະດີຫຼືຊົ່ວ ຍ່ອມໄດ້ຮັບຜົນຂອງກຳນັ້ນ ນີ້ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ໃຊ້ໄດ້ຕະຫຼອດ ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່າທີ່ພວກເຮົາກຳລັງຄິດຫາບຸນນີ້ ແມ່ນພວກເຮົາຢາກສ້າງກຳດີຫັ້ນແຫຼະ ຢາກສ້າງກຳດີຫັ້ນແຫຼະນະ. ບັດນີ້ ບຸນນີ້ເຮົາຈະສ້າງໄດ້ຈັ່ງໃດ? ເຮົາເຮັດໄດ້ຫຍັງຈັ່ງຄ່ອຍຈະໄດ້ບຸນ? ໂຕນີ້ແຫຼະສຳຄັນ ທີ່ວ່າບາງຄົນເນາະ ທີ່ວ່າມີແຕ່ວ່າໄປບຸນ ເຂົ້າວັດເຮັດບຸນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ຄວາມໝາຍຄວາມສຳຄັນວ່າຫຼັກໆແທ້ໆເຮົາໄປເຮັດບຸນນະ ມັນເຮັດແນວໃດຊີ້ນະ ຈຶ່ງໄດ້ບຸນຂຶ້ນມາ? ແມ່ນໆ ເພາະວ່າຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ ເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ ກໍຈະໄປແລ້ວເຮັດບໍ່ຖືກເນາະ ໄປແລ້ວເຮັດບໍ່ຖືກ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ບຸນໄດ້ບາບ ແມ່ນບໍ່? ຖ້າວ່າໄປບຸນແລ້ວ ໄປກິນເຫຼົ້າ ໄປກິນເຫຼົ້າຢູ່ວັດ ຢູ່ວັດອີກເດ້ ຈະໄດ້ບຸນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ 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 ເພາະວ່າຫຍັງ? ມັນໄປຜິດສິນຫ້າແລ້ວ ໄປບຸນ ເຮົາກໍຄິດວ່າໄປບຸນ ວັດເພິ່ນເຮັດບຸນ ແຕ່ຢູ່ວັດກໍມີເຫຼົ້າຂາຍ ກໍໄປກິນເຫຼົ້າ ກິນເຫຼົ້າເມົາ ຕີກັນຢູ່ວັດ ບາບອີກ ຊ້ອນອີກ ເນາະ. ສະນັ້ນ ຕາມຄຳສອນຂອງພະພຸດທະເຈົ້ານີ້ນະ ເພິ່ນເອີ້ນບຸນກິລິຍາສາມ ທາງມາແຫ່ງບຸນສາມທາງ. ໃຫ້ແມ່ເວົ້າເຖິງວ່າທາງມາແຫ່ງບຸນສາມທາງ ແລ້ວມັນມີຫຍັງແດ່? ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ ທາງມາແຫ່ງບຸນສາມທາງ ພວກເຮົາສາມາດສ້າງບຸນໄດ້ສາມທາງ ຄື ໜຶ່ງ ການໃຫ້ທານ, ສອງ ການຮັກສາສິນ, ສາມ ການພາວະນາເນາະ. ອັນນີ້ສາມທາງນີ້ເປັນທາງມາແຫ່ງບຸນເນາະ ຊຶ່ງລະດັບກໍຕ່າງກັນເນາະ. ທານກໍຈະຕ່ຳກວ່າການຮັກສາສິນ ການຮັກສາສິນກໍຈະຕ່ຳກວ່າການພາວະນາ ສະນັ້ນແຫຼະ ຖ້າວ່າພວກເຮົາພັດທະນາຂຶ້ນ ພັດທະນາຂຶ້ນ ການໄດ້ບຸນກໍຈະສູງຂຶ້ນ. ການໃຫ້ທານນີ້ ຄັນຊິເວົ້າລະ ເພິ່ນເອີ້ນທານນະໄມ ທານນະໄມນີ້ ທານນະໄມນີ້ມັນມີອານິສົງເນາະ. ຖ້າຈະໄດ້ອານິສົງຫຼາຍ ຈະຕ້ອງທານໃຫ້ຖືກເນາະ ເພື່ອເຮັດຈັ່ງໃດໃຫ້ມີທັງຜົນໃຫຍ່ ມີທັງອານິສົງໃຫຍ່ເນາະ. ອານິສົງໃຫຍ່ເປັນຈັ່ງໃດ? ຄືຖ້າວ່າພວກເຮົາຫາກໃຫ້ທານເນາະ ໃຫ້ທານນີ້ມັນຈະຂຶ້ນກັບການວາງຈິດຂອງພວກເຮົາ ການວາງຈິດຂອງພວກເຮົາ. ການໃຫ້ທານນີ້ມີອານິສົງ ອານິສົງທີ່ສຳຄັນຢູ່ຫ້າປະການ ຄື ໜຶ່ງ ຄົນທັງຫຼາຍກໍຈະຮັກ ເປັນທີ່ຮັກຂອງຄົນທັງຫຼາຍ ແມ່ນບໍ່? ຖ້າວ່າເປັນຜູ້ມັກໃຫ້ທານນະ ເປັນທີ່ຮັກຂອງຄົນທັງຫຼາຍ. ສອງ ສັບບຸລຸດ ຄືຄົນດີຫັ້ນນະ ຈະຄົບຫາກັບຄົນໃຫ້ທານນະ ຍ່ອມຄົບຫາເນາະ. ສາມ ກິດຕິສັບອັນດີງາມຍ່ອມກະຈອນໄປ ໝາຍຄວາມວ່າຊື່ສຽງຂອງຄົນນັ້ນຈະກະຈອນໄປໄກເນາະ. ຈະເປັນຜູ້ບໍ່ເຫີນຫ່າງຈາກທຳຂອງຄະລືຫັດ ໝາຍຄວາມວ່າຈະເປັນຜູ້ຢູ່ຄອງເຮືອນ ແລ້ວກໍເປັນຜູ້ໃຫ້ທານເນາະ. ແລ້ວກໍເມື່ອຕາຍໄປແລ້ວ ເຂົາກໍຈະໄດ້ຂຶ້ນສູ່ສະຫວັນເນາະ. ຖ້າວ່າຫາກບໍ່ຂຶ້ນສະຫວັນ ຫາກບໍ່ໄປເຖິງສຸຄະຕິໂລກສະຫວັນ ເຂົາເຈົ້າເຫຼົ່ານັ້ນກໍຈະເປັນຜູ້ໄປເກີດຢູ່ໃນຕະກຸນທີ່ມີຊັບຫຼາຍ ເປັນຜູ້ມີຊັບ ເນາະ. ສະນັ້ນ ການໃຫ້ທານນີ້ ເຖິງວ່າຈະໃຫ້ທານເນາະ ແລະ ສ້າງຄວາມດີ ຮັກສາສິນນຳ ກໍຈະໄດ້ໄປເກີດເປັນຄົນທີ່ມີຊັບຫຼາຍເນາະ. ອັນນີ້ອານິສົງ ອານິສົງ ແຕ່ວ່າໂຕທີ່ມີອານິສົງສູງກວ່າໝູ່ນະ ຖ້າວ່າຫາກໃຫ້ທານແລ້ວ ຈະມີທັງອານິສົງໃຫຍ່ ມີຜົນໃຫຍ່ພ້ອມ ກໍຄືເປັນຜູ້ໃຫ້ທານທີ່ມີການວາງຈິດຖືກ. ໂຕນີ້ສຳຄັນ ເນາະ ມີການວາງຈິດຖືກ. ຖ້າວ່າວາງຈິດຖືກນີ້ວາງຈັ່ງໃດ? ວາງຄືເພື່ອໃຫ້ເປັນການທານນີ້ເປັນບໍລິຂານປຸງແຕ່ງຈິດໃຫ້ລະຄວາມຂີ້ຖີ່ ເຫັນບໍ່? ໃຫ້ລະຄວາມຂີ້ຖີ່ ບໍ່ຍຶດຕິດເນາະ ລະຄວາມຂີ້ຖີ່ອັນເປັນມົນທິນເນາະ ຄັນຊິເວົ້າລະ ມີຈາຄະສຳປະທາເນາະ ເຖິງພ້ອມດ້ວຍການບໍລິຈາກນະ ລະຄວາມຕະໜີ່ຖີ່ໜຽວ ເນາະ ມີຝ່າມືອັນຊຸ່ມ ຍິນດີໃນການຈຳແນກທານຢູ່ເປັນປະຈຳ ເປັນຜູ້ຄວນແກ່ການຂໍ ແມ່ນບໍ່? ສະນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ຄືເປັນສິ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ການທານນັ້ນເປັນເຄື່ອງບໍລິຂານຈິດ ປຸງແຕ່ງຈິດ ໃຫ້ມີຈາຄະສຳປະທາ. ໂດຍ ຄືໂຕນີ້ມັນກະຈະກ່ຽວພັນກັບລາຍ ອັນນ່າ ທີ່ເທບກ່ອນເຮົາໄດ້ລົມກັນ ໂຕຜິດຖຽງກັນ ອາລະວາດ ຂີ້ຖີ່ ຫຼືວ່າບັງບຽດກັນນະ ໂຕນີ້ ແມ່ນໆ ອັນນັ້ນຄືທານນີ້ມັນ ທານນີ້ຄືຄ້າຍໆກັບວ່າເປັນການຈາຄະ ຈາຄະເປັນການໃຫ້ ເປັນການສະຫຼະ ສະຫຼະແມ້ຄວາມຄິດຂອງຕົວເອງ ບໍ່ໄປຍຶດເນາະ ແມ້ການໃຫ້ທານນີ້ ມັນຈະມີສາມຢ່າງ ຄືອາມິສະທານ ຄືທານທີ່ເປັນວັດຖຸ ທານໃຫ້ ສິ່ງຂອງ ປັດໄຈສີ່ ໃຫ້ອາຫານ ໃຫ້ເຄື່ອງນຸ່ງຫົ່ມ ໃຫ້ທີ່ຢູ່ອາໄສ ໃຫ້ຢາປົວພະຍາດ ອັນນີ້ຄືເປັນອາມິສະທານ ສອງມາຄືອະໄພຍະທານ ເຫັນບໍ່ ມັນໄປຕິດຕົວນັ້ນລະເດ້ ມີຫຍັງກະອະໄພກັນ ບໍ່ຖືກໃຈເຮົາກະສະຫຼະ ຈາຄະອອກເນາະ ອັນນີ້ມັນກະເປັນອະໄພຍະທານ ແລະ ສູງສຸດຄືທຳມະທານ ທຳມະທານນີ້ຄືການໃຫ້ປັນຍາ ໃຫ້ປັນຍາຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ ທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າເຫັນສັດຈະທຳ ເຫັນຄວາມເປັນຈິງເນາະ ຂອງໂລກເນາະ ສະນັ້ນແຫຼະ ສິ່ງທີ່ ໃຫ້ທານນີ້ ມັນທານໄດ້ສາມຢ່າງເນາະ ສະນັ້ນເປັນຜູ້ໃຫ້ທານ ໃຫ້ຄຳສອນ ໃຫ້ທຳມະຂອງພະເຈົ້າ ກໍຄືເປັນການໃຫ້ທານທີ່ສູງສຸດ ເພິ່ນວ່າຫຍັງເກາະ ສັບພະທານັງ ທຳມະທານັງ ຊິນາຕິ ນີ້ ການໃຫ້ທານ ທີ່ເປັນທຳມະນີ້ ຊະນະການໃຫ້ທານທັງມວນເນາະ ສະນັ້ນ ອັນນີ້ສູງສຸດ ຂໍ້ທີສອງ ສິນລາໄມເນາະ ອັນທຳອິດແມ່ນທານາໄມ ທານາໄມນີ້ຄືພວກເຮົາເວົ້າກ່ຽວກັບເລື່ອງທານຜ່ານມາເມື່ອກີ້ນີ້ ທາງມາແຫ່ງບຸນ ທາງທີສອງຄືສິນລາໄມ ສິນລາໄມແມ່ນຫຍັງ? ແມ່ນການປະພຶດຕົນຢູ່ໃນຄວາມປົກກະຕິ ປົກກະຕິ ບໍ່ໄປຂ້າຜູ້ອື່ນ ບໍ່ໄປລັກຂອງຜູ້ອື່ນ ອັນນີ້ຄືຄວາມປົກກະຕິຂອງມະນຸດນະ ເພິ່ນເອີ້ນ ສຳລັບຄາລະວາດຄືສິນຫ້າ ຫ້າຂໍ້ ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງປະຕິບັດຕາມຫ້າຂໍ້ນັ້ນ ຖ້າປະຕິບັດໄດ້ກໍຈະມີອານິສົງຫ້າປະການຄືກັນ ຄືໄດ້ມາຊຶ່ງໂພຄະຊັບ ສອງ ກຽດຕິສັກອັນດີງາມຍ່ອມກະຈອນໄປ ສາມ ເປັນຜູ້ບໍ່ເກີ້ເຂີນເຂົ້າໄປຫາບໍລິສັດ ໄປຫາໃສໆກໍໄດ້ເນາະ ອັນລະ ສີ່ ເປັນຜູ້ບໍ່ຫຼົງສະຕິເວລາຕາຍ ເວລາທຳກາລະເນາະ ຫ້າ ເວລາຕາຍໄປແລ້ວກໍຈະເຂົ້າເຖິງສຸຄະຕິໂລກສະຫວັນເນາະ ເຫັນບໍ່? ຖ້າວ່າຮັກສາສິນ ຮັກສາສິນໄດ້ດີ ເປັນເບື້ອງຕົ້ນຂອງພົມມະຈັນ ຈະເຮັດໃຫ້ໄດ້ສະມາທິ ເຫັນບໍ່? ຖ້າວ່າຮັກສາສິນໄດ້ດີແລ້ວ ໄປນັ່ງສະມາທິກໍຈະໄດ້ສະມາທິໄວ ເພາະວ່າຫຍັງ? ຈິດໃຈມັນບໍ່ກະວົນກະວາຍ ມັນບໍ່ເດືອດຮ້ອນ ສະນັ້ນ ໃນການຮັກສາສິນນີ້ຖືວ່າເປັນເບື້ອງຕົ້ນຂອງພົມມະຈັນເນາະ ຂໍ້ທີສາມ ຄືພາວະນາໄມ ພາວະນາໄມຄື ບຸນທີ່ສຳເລັດດ້ວຍການພາວະນາ ການເຮັດຈະເລີນ ພັດທະນາທາງຈິດເຮົານີ້ແຫຼະ ຈິດເຮົານີ້ແຫຼະ ຖ້າວ່າເຮົາຫາກພັດທະນາຈິດ ຫຼືວ່າການປະຕິບັດທຳ ຫຼືວ່າການຝຶກສະຕິ ໃຫ້ເຮົາມີຝຶກສະຕິ ມີການຮູ້ຈັກວ່າອັນໃດດີ ອັນໃດຄວນເຮັດ ອັນໃດບໍ່ຄວນເຮັດ ແມ່ນບໍ່? ສະຕິຕ້ອງຢູ່ປັດຈຸບັນຕະຫຼອດເນາະ ຫຼັກຂອງການປະຕິບັດກໍຄືມີສະມະຖະ ແລະ ວິປັດສະນາ ເຫັນບໍ່? ວິປັດສະນາ ຄືເວລາເຮົາເຮັດໃຫ້ຈິດເຮົານິ້ງສະຫງົບແລ້ວ ກໍໃຫ້ເຂົ້າເຖິງການພິຈາລະນາຕຶກຕອງ ເຫັນທຳທີ່ເປັນທຳມະຊາດຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາເນາະ ອັນນີ້ຄືເປັນສິ່ງທີ່ພວກເຮົາຄວນຮັກສາ ຄວນ ປະຕິບັດສາມທາງນີ້ ຈະເຮັດບຸນຍາມໃດກໍຕາມ ຈະເຮັດບຸນຢູ່ເຮືອນກໍຕາມເນາະ ເຮັດບຸນຢູ່ເຮືອນກໍຕາມ ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດບຸນຢູ່ເຮືອນ ເຮົາກໍຕ້ອງສ້າງໂອກາດໃຫ້ມັນເກີດສາມຢ່າງນີ້ ມີການໃຫ້ທານ ນິມົນພະມາກໍມີການໃຫ້ທານ ສອງມາເຮົາກໍຮັກສາສິນ ສາມເຮົາກໍຖືໂອກາດເຮັດຫຍັງ? ພາວະນາ ພາວະນາ ນັ່ງສະມາທິ ຖ້າຫາກການເຮັດບຸນນະ ໃຫ້ເກີດສາມຢ່າງນີ້ໄດ້ ຫຼືບໍ່ກໍຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງ ນີ້ເປັນການເຮັດບຸນທີ່ຖືກເນາະ. ໂດຍ ເຈົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄືດັ່ງແມ່ຄູນດີເວົ້າເນາະ ການເຮັດບຸນນີ້ຍັງທຳໃຫ້ເຮົາປະຕິບັດໄດ້ສາມຢ່າງເນາະ ຄືການໃຫ້ທານ ແລ້ວກະການຖືສິນ ແລະ ການພາວະນາ ໄດ້ສາມຢ່າງນີ້ກໍຖືວ່າເປັນບຸນກຸສົນແກ່ເຮົາລະ ມາຮອດນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈແມ່ຄູນດີຫຼາຍໆ. ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂດຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຮອດນີ້ ພັກຮັບຊົມສິ່ງທີ່ໜ້າສົນໃຈຈາກທາງລາຍການກັນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງກັບເຂົ້າມາສູ່ໄລຍະຕໍ່ໄປ.